སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ངེའི་མིང་རིན་ཆོས་ཨིན། ཏེ་ང་སློབ་གྲྭ་འབད་བ་ཅིན་གདུང་རྩེ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལྷབ་ཨིན། ད་ད་རེས་ང་གིས་ནཱ་ལས་མར་ང་ལུ་དང་ཕུ་ཧིང་གོང་ལས་ཕམ་དེ་ཚུ་ལས་ལྷབ་ལྷབ་ཀྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལམ་སྲོལ་བདག་འཛིན་འཐབ་དགོ་པའི་གི་རིག་རྩལ་དག་པ་ཅིག་ཏེ་ནཱ་ལས་མར་ད་རེས་གློག་བརྙན་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་བརྩོན་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། རབ་མི་ན་ཚ་བའི་སྐབས་ལུ་མོ་བཏབ་ཞིནམ་ལས་གདོན་ཅི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བསྐྱལཝ་ཨིན་ན་ཐུང་ན་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཕུལ་ནི་ཨིན། རྒྱལ་པོའི་གི་གསོལཝ། ཕོ་གཤིན་གྱི་ལྟོ། མོ་གཤིན་གྱི་ལྟོ། ཀོ་གི་ཀོ་ལྟོ། གསོན་པོའི་གི་གསོན་ལྟོ། དྲང་དོ་གོ། ཕུལ་དོ་གོ། ཡ་ཁྱོད་ལུ་གསོལཝ་སྨྱོན་པའི་གི་གསོལཝ་དྲང་དོ་གོ། ཞལ་སྐོམ་པའི་ཇ་ཆང་དྲང་དོ་གོ། ཏེ་ལྷ་ལུ་མ་བྱིན་བུ་ཀླུ་ལུ་མ་བྱིན་པ་བཙན་ལུ་མ་བྱིན་ཁྱོད་ར་བཞེས་པའི་ཁྱོད་ར་ས་ས་ཡུལ་ཅིག་ཞིག་ཏུ་དུ་ཡུལ་ཅིག་ཞིག་ན་ཞུ་དོན་ག་ནི་ནི་ལུ་ནི་ཕུད་དེ། ད་ཁྱོད་ར་ཁྱོད་ལུ་རོ་བཅུད་ཡོད་ད་ཆ་དོ་གོ། ཁྱོད་ལུ་རྒྱུས་ཡོད་ཟས་ཁྱིམ་གཙང་མ་ཕུལ་དོ་གོ། ད་བཀའ་ན་ཅི་བཞེས་བཞེས་རྒྱལ་པོའི་གི་ཁམས་ནས་འདྲེ་དང་གདོན་ནས་ག་ར་བཞེས་བཞེས་གོ། ཕོཝ་དྲང་བའི་ལྟོ་བྱིན་དོ་གོ། ཁ་སྐོམ་པའི་ཆང་བྱིན་དོ་གོ། རོ་བཅུད་ཡོད་ཞེས་སུ་མ་སུ་ཀ་སུ་དེ་ཚུ་ག་ར་ཅི་དེ་བྱིན་དོ་གོ། ཁྱོད་ར་ཅི་ཉིནམ་ད་རེས་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ནདཔ་དེ་ཡང་སྐར་མ་ལས་གཙང་སྟོན་དོ་སོང་། མེ་ཏོག་དེ་དྲི་མ་སྟོན་དོ་སོང་། རླུང་གིས་ཡབ་དོ་སོང་། ཆུ་གིས་བཤལ་དོ་སོང་། དྲག་ཆུ་བཞིན་ལྕི་བ་ཉིད་ཀྱི་སེར་རི་རི་བའི་ཡ་ཞེས་པའི་ཆུ་མ་རེད། ད་རུང་ང་གིས་འཕྲོ་དེ་ར་ད་ང་བཅས་ར་ཨོམ་བཞོ་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཨོ་ཕུད་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་གཏོརཝ་ཨིན་ན་ཐུང་ན་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཕུལ་ནི་ཨིན། མཆོད་མཆོད། ནོར་གྱི་བདག་པོ་ཨཱརྱ་ཛམ་བྷ་ལ། དབུལ་བ་སེལ་བའི་ལྷ་མོ་ནོར་རྒྱུན་མ། ནོར་བདག་གཏེར་བདག་རྣམས་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ། མཆོད་མཆོད། འོ་ཕུད་གཙང་མའི་ཕུད་ལས་བཞེས་ཤིག། མཆོད་མཆོད། དང་གླིང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁྱེད་རྣམས་ཀྱིས། བདག་གི་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་གྲོགས་མཛོད་ཅིག། མཆོད་མཆོད། ཇོ་མོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁྱེད་རྣམས་ཀྱིས། བདག་གི་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་གྲོགས་མཛོད་ཅིག། མཆོད་མཆོད། སྲས་པོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁྱེད་རྣམས་ཀྱིས། བདག་གི་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་གྲོགས་མཛོད་ཅིག། མཆོད་མཆོད། ཆོས་དང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁྱེད་རྣམས་ཀྱིས། བདག་གི་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་གྲོགས་མཛོད་ཅིག། མཆོད་མཆོད། ནོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་རིན་ཆེན་གཏེར་མངའ་ཞིང་། གནོད་སྦྱིན་ནོར་འཆང་མང་པོ་ཀུན་གྱི་རྗེ། བྱང་ཕྱོགས་སྐྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ཛམ་བྷ་ལ། དབུལ་བ་སེལ་བའི་ལྷ་མོ་ནོར་རྒྱུན་མ། ནོར་བདག་གཏེར་བདག་རྣམས་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ། མཆོད་མཆོད། ཁྱེད་ལ་བསྟོད་ཅིང་གསོལ་བ་བཏབ་པའི་མཐུས། བདག་སོགས་གང་དུ་གནས་པའི་ས་ཕྱོགས་སུ། ནད་གདོན་དབུལ་ཕོངས་འཐབ་རྩོད་ཞི་བ་དང་། ཆོས་དང་བཀྲ་ཤིས་འཕེལ་བར་མཛད་དུ་གསོལ། མཆོད་མཆོད། འོ་ཕུད་གཙང་མའི་ཕུད་ལས་བཞེས་ཤིག།